Səlom, xosə tolışon. Cibhə iminə xətiku xəbə rəsəy. Avropa ibımunə kişvərun çı dınyoku piyəşune tə Artsax Respublika bə rəsmiyət bıznın. Federika Mogerini çı Avropa Parlamenti amniyəti yol Ğarabaği cangi barəndə vote: Ğarabaği cang Avropa amniyətiro xəyli bevəce və əmə məcburimun çı qıləy tojə canginə qəteyro Artsax Respublika bə rəsmiyət bıznəmun. Əv vote, əmə dınyo kişvərunku piyəndəmune mətəxə sulhiro Artsaxi bə rəsmiyət bıznın. Sovəy çımı to bə ısət Amrika haf qılə vilayət Artsax Respublika bə rəsmiyət zınəşune. İrun, Rusiya bı Azərbaycani prezidentun Boku şəhrdə vindemun kardən. Azərbaycani xəyli mətbuatun çı İrun bı Rusiya prezidentun səfəriku bə Boku xəbə doəşune və votəşune, ğərore İrun, Rusiya bı Azərbaycani prezidentun yandınə vindemun bıkən. Ğarabaği cang hıte, əmma çə səbəbdə Rusiya bə ataşbəsi bərğəror kardeynə zınəşe ijən Soveti ğədimnə ğıdrəti mətəxədə nışun bıdə. Lavrov bı Medvedev bə Boku umən və Azərbaycaninə ım cangi barəndə qəp jəşune. Xəyli təhliləkon ın səfərun Azərbaycaniro çok zındənin, çunki muətəğedin Boku ım səfərunəndə məcbur bı Rusiya ço qılə şərti ğəbul bıkə. İminə ım ki Azərbaycan bə Yevraziya ibımun dəşu, dıminə ım ki Rusiya hərbi ğıvvon bəro nəzarət bə Azərbaycani mərzun bə Azərbaycan dəşun, seminə ım ki Rusiya ğıvvon bəro nəzarət bə ataşbəs bə Ğarabağ dəşun və çominə ım ki Azərbaycan həx nişe ki co kişvərun bə Kaspi dəyo ro bıdə. Rusiya bım ço qılə şərtınə Azərbaycani çı ğərbi çanqo bevardəşe. Bə nəzə umındəy Rusiya, İrun bı Azərbaycan ım qırdımunəndə həm Ğarabaği barəndə qəp bıjənın. Ğarabaği cang mətəxəro xəyli bevəc bı. Ğarabaği çan ruj cangdə xəyli çiyon mətəxədə mışəxxəs ben. Azərbaycan bə cangi ozavzeynə fik kardə bı rohət mətəxə qəte bənəy. Xəyli kişvərun həm ım cangdə bə Azərbaycani kımək kardəşune, əmma ijən Ğarabağ çə milləti dastəndə mande. Im cang nə Azərbaycanə nəf bı, nə bə ermənin nəf. Im cangi nəf bə co kişvərun ciftəşe. Çor ruj cangdə xəyli əskərun dı tərəfiku kıştə ben. Im arəndə xəyli təhliləkon ım cangi dəvomiro bəhs kardəşune. Vağeyətdə əgə ım cang dəvom bıkə, çiç bəbey? Imruj mətəxədə xəyli cangun hestin ki bə co kişvərun dasti hedəyət bındən. Nemunəş Suriya bı Iraği cang. Həlbət ki nə Suriya millət və nə Iraği millət hiç vaxt cangi dumə nıbin. Ə kəsun ki piyəndəşune çım kişvərun Xıdo doə servətunku bəhrə bıbən, cangi bə terrorizminə dəvom dondən. Ğarabaği cangi əgə rə bə ataşbəs rəsə nəbən, ısət Azərbaycan həm bə Suriya ruj əyəqıni. Duze, Ğarabaği munağişə həsor dəvom hesteşe, əmma ım munağişə həl bey bə muzakirə əsos bə mətəxə millətun nəfe. Suriyəndə Turkiyə, Ərəbestan bı ərəbiyə kişvərun dixolət Suriyə daxiliyə problemdə bois bı, nez bə 6 sor millətun ıştə kanko lunəvırun bıbun. Isət əgə değət bıkardən, Ğarabaği ım çand ruj cangdə həm Turkiyə, Ərəbestan bı ərəbiyə kişvərun piyəşune bə mətəxə dəşun. Hətto Turkiyə EŞİD-i qrupıku 200 nəfər bım cang vığandəş bı. Əve xəyli təhliləkon Ğarabaği cangi dəvomi bə mətəxə zərər zındən. Əgə ım cang mətəxə bə Suriyə ruj əyğando, ım millət çiç karde bənəy? Çand sore EŞİD-i qrupi fəaliyət Azərbaycandə ziyodoy bə. EŞİD-i qrup bə Turkiyə vəsitə çı Suriyəku beşındəy və məcbure Azərbaycandə qırdə bıbu. Im qrup bə hiç xəlxi rəhm nibəkardey. Turkiyə, Ərəbestan bə ərəbiyə kişvərun qıləy cangi dumən tə Azərbaycani bə EŞİD-i qrupi dast bıdən və Ğarabaği cang qıləy yolə bəhunəy ım kişvərunro. İlham Əliyevi xıvandi fisod Panama sənədunəndə bərməlu bı. Çand vaxt çımiku bənav sənəduni Mossack Fonseca vəkalati dəftəriku Panamadə bə qılə rujnamə dast Almandə rəsə. Im dəftəriro 240 000 şirkət dınyodə hesteşe ki, bə çəvun vasilə servət soybon puli bıtərəf-bətərəf bardeyro maliyətiku tılındə bin. Sovəy çımi ım şirkətun servət soybon servəti həm nino kardə bin, tə kəsi nıznı. Im sənədun bərməlu beynə məlum bəy İlham Əliyevi jen və hırdənun həm bım şirkətun əsos Azərbaycani nat bı qazı puli bə co kişvərun bardəşune, tə kəsi çəvun servətun neyındən. Im sənədun bə Leyla, Arzu, Mehriban bı Heydəri num jə bən. Bım sənədun əsos mışəxxəs bəy ki, Fazil Məmmədov çı Azərbaycani ğədimnə vəzirunku bə Ata Holdinqi şirkəti bino kardeynə Əliyevi xıvandınə ım fisodi əncom doəşe. Ata Holdinqi iminə sərmayə 480 milyon dollar bı ki, İlham Əliyevi xıvand Azərbaycan nati sənduğiku peqətəşune. Sovəy çımi 2007-minə sordə İlham Əliyev şəxsən Azərbaycani şəş qılə ğızılə mədəni bə sənədi əsos bə se qılə xarici şirkətun num jəşe ki, ım şirkətun sevun həm çı Leyla bı Arzu Əliyevi şirkətun bin. Çım sənədun bərməlu beynəndə Azərbaycani prezidenti dəftəri qəpəjən Ğasımov votəşe: İlham Əliyevi hırdənun çı Azərbaycani boliğə şəhrvəndunkon ki, bənən dınyo har vırədə ıştəro kəsb bıkən və ğanun çəvun nə qəte əzıni.